Chu vân minung panih an tlâu le, va panih a ngo tikmi panih an hung hêl fawn. Chun a nu sinah thlarau thet le va ṭhu hâwi hen, ti hen simhtu a nei. Chu kha hen a nu â ṭhang le, a neihpi chawl a tham le, a zâwt a reh hep le, Sângta ei kho hen dam tê zân khua an dei. Mâi le a thiltum a sem. Sâng nih pasarih kum, zân khat chu an it liauah a nu rangah a thiltum a simh. Nu, nun mâi leiah ka sinâk a lawhtling vima hen a puitling kho chun ka thiltum a sem chu biakin sak ding ka duh. Chu mi hnun ah kanmah in a ti. A nun chan a mizia. A neih hi a nu nih nganfâk laksawng hlakâm, thlahei thinlung dit liauah nganfâk sawngnâk turpâng pakhat hâwi hen a theih. A nu rangah khawm, nu nangmah um lah sele, hi hâwi dîrmun ah kan unau rual hen kan um kho lai lo, a ti hen a nu a chawnglawmh tâwn. School mun thawk hen a hawng tlung zâwn khawm, a tlung zân chun a school mun ah mi a muh le a theihmi, milian hotu tla le mi rokual tla nih thu la an simmi tla, thu tla an nufa rual khawmhnâk hen, zân dâr rêng dâr 1 tiang bang zân hun an mang tâwn. Ngâichim lo hen school mun kal hun nih a tanh kumza na tâwn. A nu le a unau tla thinlung ah â neih zaidamnâk awka nêm thu tla le mizia sizia nih an thinlung mun a luah kumza tâwn. A nu khawm nih fa danglam tak hâwi hen a theih tâwn. Mikip hen kawmh khomi, nu le unau lungkhamnâk taktak neimi, a nu nih thing a phurh chun thingphut a kal tâwn. Dum lo thlawh ah a nu a kal chun huam tak bu hen, huam tak hen a kal tâwn. Aw hâu fâk a mangmi a dâwngsung nih an theih lo. Aw hâu, ringhawlh ka a zaidam kumza tâwn. Khuatlâng lakah khawm khualêng a suak awt chun mikip theih hen a sim le a chibai na tâwn.